Dröff ik jo to'n korten Spazeergang dör dat smucke Stood inladen? Dat eerste Mal steiht wat in de Geschichtsböker na en Överfall vun de Wikingers in't Johr 994 vun Stood to lesen. Wi fangt uns Tour an'n Hansehaven an. Meist vör de Nees vun de Touristeninformatschoon köönt wi noch dree sonöömte Flootkanonen sehn. Dat letzte Mal hett een jem 1962 as Wohrschau för de grote Floot bruukt. Bloots poor Meter wieder steiht de Swedenspieker. As de 30-johrige Krieg in Gang weer, hett 1645 de sweedsche General Hans Christoph von Königsmarck de Gegend twüschen Elv un Weser erovert. In'n Westfäälschen Freden kreeg Sweden as Entschädigen för de Kriegslasten 1648 de Herzogtümer Bremen un Verden. Stood maken se to jemehren Hauptsitz. Mehr dorto köönt ji in'n Swedenspieker wies warrn. De is vundaag dat Stadt- un Regionalmuseum. Wi mööt nich wiet lopen, dor draapt wi op Mudder Flint mit den Stint. De is egens en Hecht, man dat riemelt sik nich so schöön op den Naam Flint. Margarete Flint hett vun 1861 bet 1952 leevt un ehren Fisch an'n Haven verköfft. Güntsiets vun Mudder Flint köönt wi dat Börgermeester-Hintze-Huus bewunnern. Direktemang blangan finnt wi dat Goebenhuus. Dat Huus hebbt se na den General August Karl von Goeben nöömt, de hier in't Johr 1816 to Welt kamen is. Vundaag kannst hier fein Koffie, Kakao oder anners wat drinken. Dat Wohrteken vun den Haven in Stood is de hülten Kraan. In de Bungenstraat fallt sünnerlich dat Senatorenhuus mit siene Putzfassaad in't Oog. Dat hett Senator Hermann August Borcholte 1893 vun sien Unkel köfft un vör dat Fachwarkhuus düsse smucke Putzfront vörsett. Un nu laat uns mal in de Hökerstraat bummeln gahn un dorbi ok mal en Blick na't Hökerhuus rinsmieten. Dat is een vun de wenigen Hüüs, de den groten Stadtbrand, den dat hier 1659 geev, överstahn hebbt. Kloor gifft dat ok feine Karken in Stood. Sankt Wilhadi to'n Bispeel. Glieks na den Stadtbrand vun 1659 hebbt Börgerslüüd ut Hamborg un Stood den Altar stift un 1660 opstellt. De 9 Meter hoge Opbo is ganz ut Holt un bunt bemaalt. De Kanzel hebbt se 1660 fardig maakt. Ok se is ut Holt. In de Fellers vun de Brüsten seht wi de Apostels Andreas, Paulus, Christus un Petrus. Wunnerschöön sünd de dree Epitaphe ut dat 17. un 18. Johrhunnert. Düt hier hebbt se as Andenken an den Raatsherrn un Senator Johannes Pahlen maakt. In de Merrn süht een en Bild, wat de Operstahn vun Christi wiest. Man dor över, vun twee Putten hollen, kann een noch dat Porträt vun Johannes Pahlen sehn. Vun de dree Lüsters hier is düsse hier in de Neegde vun den Altar de öllste. He stammt woll ut de tweete Half vun dat 16. Johrhunnert. Un ik wöör jo ok geern noch de anner Karken vun Stood wiesen, man bi mien Besöök weren de all dicht. Se muchen in Dezember 2022 jümmer bloots bi een Kark inböten. Wat man en goden Grund is, en anner Mal wedder to kamen. Denn en Besöök in Stood, de lohnt sik jümmer.